Angu-angu dangu uri ki mata mbai eti nda bata patua mangarangi angu, rukuna na pamaringu eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta dihanya pulu na Miri, mala nda hamayang. Do Miri Ala Ama, ma maningu la awang majangga. Ama ba wamanggu la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. La rehi na iya na, Miri, mamonungu matarua. Ko namu ruka malu tu malangu, kanadu mbu hamanyaka la patingirong na pulu pia ka li panaungu. Mamonungu Miri na ngahu matuamu na maninya ma nu la eti la kanami mu na la maya. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu makarai kau do Miri Ala Ama maningu la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Karitu, na pulu na padihanda la rehi na iya na welingu la mbuku Wasiat. Na pingina: Na jangga eti, mulana na paruha wangu. Yehakialu na kawuru 32 la mata 1 lupa la mata 16. Na pamanginjir da dia duya ka la mata 2 na wana: Ha du tau payatang, panangu pambanga tumanya na hanganji Mehiru. Patakanya yana na li lalungu lai nyuna: Mu uti wikimu nyumu hama tuna kambuaka hinga kau la huanga da da banjaru. Takana nyuna uruhi hama ninya pa na wuya mangiangu la wai. U pakanubaru, dangu u pamarihaku nda paya wangu wihimu na luku. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Nimbu hu na tau mariangga ningu la ta pajangga eti wanya. Na jangga eti wanya rukuna na jabatanna. Rukuda da pangunu. Rukuna panggulu. Rukuna pingu pangaru tamu. Rukuna jaka maramba. Kana pingu tau. Kana pani wangga baku pingu, baku wulu wana la eti. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. La rehi na Yehakialu, la banjaru Mahiru banjaru pamangadatu nguha parai banjaru hawiang. Iya mbuya na maramba Firaunu, maramba Mahiru. Na pangita manunya na na hau mini na bana parada halaina na banjaru hawiang. Ia duya ka hina pahamanya na wiki ahu wuya mangu kaparu dangu ularu tehiku. Lupa hi paniwanya: Makuwaha la kamara, makuwaha la tehiku la wai. Ndaningu ma paluku. Taka i Miri hina panaungunya, na jangga eti mulanaka na paruha wangu wana. Jaka ningu tau, jaka ndia hau banjaru ma piaka rehi na welingu la anguna, pakiringu mananya ka pandia rongu ma panaungu ya, ka ya pakai kaningu ma panaungu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na jangga eti na iru ngandita la pakanabu la panduka wangu. Na hori hada na Firaunu ta ngalangu li papiakangu, na mapalingu jiaya na luri kiandaru eti la hangga na i Miri dangu la angunda patau. Na kiandaru eti na iru ngandita la parongu li panaungu, li papiakangu ma pawelingu lai Miri dangu la angunda patau. Lupa hita luri patutungu dangu hina manjaku na luri. Amin. Mala hamayang. Halamanyaka Miri la patingirong na pulu pia ka li panaungu. Mata ro Miri dau pawili etima pa mapalaku ya nggara ya na parongu ma la rehi na ya. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu, na pulu na maluri, makarai kau do Miri Ala Ama ma maningu la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu, pupuna lia na pulu na padihanda la rehi na ya na. Ambu marombadu la pa-like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na ya na la ambuhanda bunda padaka tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata marengga pandulangu la dalu bata pawuabaru ya na pulu na i Miri dangu angu mbuhang la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulungu wai maringu lai welingu lai Miri Yehu Karitu.